So, un de no, dee sembe, mi de kai Keis Naisa. So, u fa mi piki unu, mi ta wooko ku wan bedrijf u Aluma. No, a i bedrijf aki, dee soni u de de mbei ku aloe vera, ku natuur soni. No, i abi peipei soni u seeka sinkii, i abi u bebe fi i sa abi kaakiti a i sinkii dendu, i abi u uwii, i abi u piki mii tu, i abi soni u dee womi de sa seeka dee bia u de, i abi u sa seeka uwii. No, mi o luku sa lei unu wan fu wan de a i video aki. Oke, no, ufo mi bigi wooko ku i bedrijf aki, no, mi bi ta wooko kaa na apoteiki. Mi gwenti wooko kaa na apoteiki. Sei deesi ku ordonnance of sanga ordonnance. Hii dee sonde tuu mi bi ta du. No, nounou mi ta luku mi sa du en a mi seei konto, hen da mi ta sei deesi, ma no, a mi seei konto mi ta sei. No, dee deesi aki i a peipei wan. Kuma fa disi de aki so, soni u seeka fesi. I abi u seeka futu tu. Hen da i o ta lo, kuma te futu fi i bai latja, bakafutu fi i bai latja. No, fi i ta lobi a i bakafutu. A ta heepi i futu fi i faa sa ko mo de mo moimoi. No, hii dee sonde tu mi abi. I abi tu fi lobi a i bee kamia. Kuma bo taki taa fi i musu sa, e bee kamia fi i de bigibigi. No, hen da en i o ta lobi kaa, no, i ta mbei sport, no, a o ta heepi fi i ta suwa. Ta suwa. So seei kuma fa hii i set de aki to. No, i set aki, e i de wan sembe i ke lasi kilo, kuma i ke lasi hia kilo, kande i abi 8 kilo fi i lasi, 5 kilo fi i lasi, 10 kilo, hii dee hia hia wan go ala so. Awa no, i ta tei hii i set aki. I ta tei hii i set aki, no, a ta heepi fi i lasi kilo. Hen da i o ta bebe i te, plus i o ta tei dee shaker. Kuma fa disi de aki so, disi wan shaker ku vanille. No, i o ta moksi en ku meiki. No, ka fi i nyan wan nyanyan, wan porsi nyanyan, no, i shaker kaa hen i o tei kaa faa sa hoi. No, fa i o ta gebruik hii dee soni aki tuu samen, no, hen o ta heepi kaa fi i ta lasi kilo. Ma no, mi o mbei moiti taki taa hen da wan video. Mi o mbei wan special video te ka mi o sa taki about hii dee soni aki so tuu, hii dee sonde a i set u lasi kilo tuu. So dee, bo taki taa, wan aso tu gel, watawata wan i ta bebe. Bo taa a ta krin buuu fi i. A ta krin buuu fi i. E i de sembe di abi sukuru siki, a ta heepi suki fi i be a sa de stable. E i de sembe di ta mbei hei buuu, a ta heepi i buuu be a sa toona ko normal baka. So aki so i abi dee parfum to. No, dee disi de pikipiki wan. No, ma fa a de aki so, e wan sembe i ke bai hii dosu, no, i ta bai hii dosu. I dosu a mi. E i ke bai, i ke feni en bai a bata, i sa feni en bai a bata tu. No, kuma fa mi abi sembe di mi ku de ta wooko ta de a Cayenne, ta de a Kourou. No, e wan sembe i ke bai dosu of i ke sumee dee parfum luku, no, i sa go miti i sembe di mi ku en ta wooko naande so a Kourou of a Cayenne. So no, so ma fa dee sonde aki so no, hii de tuu de da dee mi ta gebruik, dee piki mii u mi ku manu, so hii u tuu ta gebruik de. Aki dee soni i ta gebruik fu langa i uwii. Aki shampoo, disi so di produit di i ta lobi a i uwii fi i see faa sa langa. So no, be tuu dee sonde san mi bi ta taki no. Aki so i a wan boso to. No, i boso aki so hen da fi i fesi. Fi i fesi. Fa a de aki so, an taanga, ya de se, a de moimoi fi i sa wasi i fesi. No, i abi produit feen di nango ku en. No, i o ta spoiti en a i boso, of i spoiti en direct a i fesi. I fesi, no, i krin i fesi ku en. No, i sa ta du en mate ku sapate. A ta heepi puu poisi a i fesi, a ta heepi puu dee flaka. No, bo taa i sa ten kuma soni fi i ta krin fesi mate ku sapate, a de fi i suku special soni u krin fesi. So, no, dee crème, crème u lobi a fesi. Ma fa i crème aki so, disi, ma fa disi aki de aki, en da hen i o ta lobi a, i sa ta lobi a i fesi. Kuma i ta fii taa fesi fi i ta de deedee, of a ta de, awa kuma a ta de deedee, no, i sa ta lobi a i fesi. A ta heepi i buta fesi fi i bunu, bo taki. Ai. So, kuma dee sembe de ta, bo taa, woyo poto fi i aki so ta de baakabaaka to. No, i abi wan special crème i ta lobi a i woyo poto. No, i o ta lobi a i woyo poto, i sa ta lobi en mate ku sapate. No, a ta heepi be aki so fi i, woyo poto fi i ko kleur kuma o krin. No, no so, no. E fi un musu sa ta si mo video, dee san mi o ta mbei, no, i sa abonner a i channel mi, i sa cliquer na abonner. Ku e i si taki taa hen da san mi taki tide aki a kai ku i, no, i sa buta wan piki pouce tam. No, no so a sa de, hen da mi taki dee sonde san mi abi aki, no, mi o ta mbei moiti taki taa hen da hiniwan daka mi ta tja, mi ta lei unu mo fini about wan soni, ma fa dee gel de aki. Ta lei unu mo fini unfa i ta bebe, unfa de a dendu, taki hii dee sonde tuu, andi a ta du ku i, dee sonde. Mi o ta luku ta mbei wan special video te ka mi o ta fan about wan kodo deesi no. No, so seei mi o ta mbei moiti u ta tja koni dee mi sabi about i libi, about, bo taa, wan piki, wan astuce di mi sabi, wan sondi, wan idee di mi sabi, mi sa tja ko da unu.